E maka nterem kami jenda ni bulangndu, peganci-ganci kami erbelas. Terlebih-lebih man bere-bere kami. Enggo ka kam erbih pasu-pasu bas si Dibata nari, pakekenndulah kai enda pedah-pedah bas kata pendeta nari man bandu. Sada ngenca lit kuncina bas erjabu enda, bebere, maka ula kam pagi rubat-rubat. Aku ras mamindu labo kami pernah rubat. Lit jenda anak Bandar Meriah, sungkunindu saja. Emba di kupakeken ndai. E ngenca kuncina, kai pagi lit umpamana la payo kakndu temanndu? Oh, bage ka pe ia, bage saja ngenca kuncina, la banci rubat. Asal bage saja ka pe ia nindu, la ka berteng ayondu e, la banci rubat. E ngenca kuncina bas rumah tangga enda. Aku pe bage ngenca nambahisa, nterem kami mamandu jenda, peganci-ganci kami ngerana. Bujur. Mejuah-juah kam pejabuken anak duana ras kelaina, jumpa rejeki kam. Bage ka pe kuataken man kempu, enggo kam jabuken bana, anakku, ula kam pagi rubat-rubat, siangkan kam pagi bas rumah tangga maka ula banci rubat, anakku. Maka jumpa kam anak dilaki, jumpa kam anak diberu, maka malem ate kami natap-natap, kam pe malem atendu bas kegeluhen enda. Aku pe si barem beluh melasken kata, bujur, mejuah-juah kita kerina. Ya, kami erbelas mekapken arah tegun puang ni puangndu. Adi puang ni puangndu mungkin kami lanai itehndu. Adi la pagi, dung pagi dahinndu enda, sungkunindu puang kalimbubundu. Ise, kade kami nge si mbereken pedah man kami nindu. Sebabna kami i jenda nterem nge. Gia adi enggo metua daging ni baba, ninindu lanai ngasup berbelas nina, e maka berekenna man kami permenna. I jenda sangap kal kam i bas manteki jabu si mbaru, deher rejekindu. Perban i bas kam njabuken bana, kami puang ni puang pe ikut denga i bas tengah los enda guna mereken pedah bandu e. E maka deher kal pagi rejekindu, sangap kam i bas njabuken bana, ersada arihndu. Janahna kami nterem i jenda, lit si Suka, lit si Bandar Meriah, lit ka nge si Nang Belawan. Si Nang Belawan mungkin itandaindu. Kami si Suka ras Bandar Meriah mungkin lenga. Maka oratindu pagi kalimbubundu kerina. Sebabna adi kita i bas nggeluh enda harus erpenggurun, maka sitandan kita kerina. Gelah la sirang perkade-kaden nina ninita si arah lebe, arus morat kita nggeluh. Maka ertoto kami puang ni puangndu, selamat kam i bas njabuken bana, bage pe man turangku kami ras beru kami, tambah kesehatenndu, cawir kam metua, man Sekula serasi kena erjabu. Kam pe bagalian, sekula kam pejabuken anak ndai, nakku. Aku dendu bage kata nai, adi man kena la kubiar-biar ngerana. Adi enggo erjabu anak ndai, babai pagi ku Suka, nakku, ula pagi anak ndai la tehna ja pe Suka e. Jah lit kalimbubunta i Suka e. Adi anak ndai balah bagi sopan pe sungkun gundari la butehna Suka e. E maka babai pagi anak ndai, anakku, gelah tandaina kami. Kam pe sehat jenda nari ku pudi, ndeh rejeki kena. Aku pe labo gedang ngerana, si barem, bujur. Ndai. Kam si beru Tarigan, i ja kam, karah pudi kam, begiken soraku rendai. Kari, luah lenga, luah. Kari kupaliken kibon. Kari kupaliken kibon. Luah lebe, maka teratur ia. Ya, enggo ersuh-suh kerina, kerna Akan man Dibata, kam kerina nandai beru Tarigan, bapa Barus ras Karo mergana, seri kal kerina kuidah, la erdobahen, bage pe kam edangku, seri kam kuidah kerina. E maka tokellah kempundu sangap mencari, sangap bas perjabunna, bas pelabuh kami e. Belah kendu kal kami kerina. Kurang penggurun nge kami man bandu, eda. Daging kami nge nda nggo metua. Ukur kami lalap langa lit. Nandai, Bapa, uga nge ningku man kalimbubunta e? nandai, ras permendoi kerina nandai Ginting, Bapa Karo mergana. Gorja, bokem pun rundai, nandai, Bapa. Melenget kal taringkenndu aku, Bapa Karo mergana, nandai. Aku pesuara ngerana, bujur melala. Iya, ayo enggo maju berangkat. Adi enggo retap uratna kerah batangna, iah melus bulungna. Bulungna lanai mberar buah. Adi berutak kite-kite dalan tajumpa. Dalan ai bo pagili. Dalan ertada lanai banci ngerana. Kata sirang kal rusut, darat cakapndu nandai Karo. Lanai melit si mehulina i bas pusuhndu. Maka enggo siuh kal ukurndu, nadingken aku mati gandum. Ia lanai bau pagil. Bicara rukun nali wajah iket kena lanai bopan tertagangi. Adi ukurndu kin enggo turang, masap man bangku. Bicara kusuruh pe sada kuta nalu-nalu kena, lanai bo pagi ibagikenndu. Adi ukurndu kin enggo turang, masap man bangku. Tasirang karusun, ndara cakapndu beru-beru, ia lanai nggo lisimu, i bas uturndu. Bicaraku bandu pe nali wajah ngiket kena, lanai bo pagi tertagangi. Adi ukurndu kin enggo turang, masap man bangku. Bicaraku suruh pe sada kuta, nalu-nalu kena, lanai bo pagi ibagikenndu. Adi ukurndu kin enggo turang, masap man bangku. Surut kam lebe si beru Barus. Ah, iya. Ayo odakken sitik kal perkibot. Maka nangtang si ngala-ngala daging. Odakken sitik kal. Surut kam kalimbubu kami Tarigan mergana, ngasak kam puang kami Sinulingga mergana, Barus mergana, Ginting mergana, rikut ras kalo ciken-ciken. Patamken sitik kal perkibot. Ngasak sekali nari kalimbubu ndai. Dage bage-bagem kalimbubu puang kami, erbicara-bicara kami anak beru menteri, anak berundu. Bicara ngadi kita kari ula sakit-sakit ukurndu. Melala denga kal acara si man benaken kami, kami anak berundu. I ja kari bas kukukung, persada kari endekndu, si dabuh kari bas gungna. Man bandu kam erjabaten kami, pukuindu kenang tampuk wal. Iya, bujur. Banci kam Singalo perkempun la ketadingen, singalo perbibin. Man bandu kam kalimbubu kami Karo mergana, Sinulingga mergana. Iya, bagini arah singalo perkempun, la ketadingen kalimbubu kami singalo perbibin, anak berundu kalimbubu kami Sinulingga mergana, enggo tedis sikap ngalo-ngalo kam. Tedis kam kerina maimpal, lit kin ndai luahndu babandu, adi je keratendu sehkenndu man beberendu si manteki jabu si mbaru. I bas pasu Tuhan. Jadi i jenda kami ngerana man bandu, bebere kami ras anak kami. Selamat kam i bas pejabuken kempu e, nakku. Ertambah-tambah kesehaten, ertambah-tambah rejeki arah dahin si dahikenndu, gelah banci iarak-arakndu kempu enda. Enda me pengarapen kami bas paksa enda, janah ning kami man bandu kaka si beru Ginting. Meriah kal ukurta kaka i bas kempunta enggo erjabu. Jadi kam pe tetap sehat, gelah lit ingan arih-arih kempunta e, kempun si nterem e. Adi sehat kam, banci ituruhindu kerina erdalan alu mehuli bagi kerja perjabun kempu enda. Adi ndai nakku idahndu bas jambur enda, si Sopan e aku si mada impal bapandu nakku. Amena kempungku. Jadi i bas e nakku ersada tetap kari arihndu. Resepna i bas perjabun saling terbuka. E ngenca. Sebab kam pe Sopan, lit kelebihenndu, lit kekurangenndu. Bage ka pe Natasia, bage ka lit kelebihenna, lit kekurangen, saling menutupi. Adi ersada jabundu nakku, bapandu e ras nandendu e ras itingndu e, tambah kesehatenna, la kapna latih erdahin e. Jadi enda me pengarapen kami i bas kalimbubundu. Janah Sopan, adi paribun pagi nakku, e nandendu aku. Tapi adi bas Lau Cimba enda singa, e ninindu aku, nikarondu aku, jadi enggo peganci kari tutur e. Salah bage ndai, terbuka. Jadi jadilah jabundu e jabu si erkepalangen man Tuhan. Gelah alu bage tuah rademken sangap ibereken Tuhan anak dilaki, anak diberu man rudang-rudang man kalimbubu ras anak berunta. Tuhan si masu-masu perjabunndu enda. Anak beru kami Sinulingga mergana, bujur kataken kami man bandu, bibi beru Ginting, beru Tambar Malem akap kami, sehat kam bibi i bas pejabuken bebere kami e. Jenari man kam impal kami ras turang kami, impal, sangap kam i bas pejabuken bebere kami anak sintua e, impal ras turang kami, jenari nari ku pudi pe pagin rambah-rambah rejekindu, gelah alu bage banci pagi ikepkepndu kerina bebere kami si sope langa si bagenda ka bentukna, impal. Man kam kerina anak beru kami Sinulingga mergana, idah kami perembestang ndai kerina, Jon. Impal kami Praim, impal kami Medan, idah kami kerina kam bestangna, impal, malem kel ate kami. Bage ka pe kami, impal, ban biarna kami ngenen kam, anak beru kami, asa ben kami jenda lalap, impal. Nginget-nginget kam anak beru kami perbahanenndu man kami. E maka kami pe ndai mbiar lawes, impal. Alu bage, gelah ku pudi wari enda pe pagi bagenda tetap sibina i bas keluarganta, impal. Bage bebere mamana, beru Karo, tumbuk kam ras bebere kami Tarigan mergana, enggo ndai melala kami erbelas. Mulai kin ndai benaken acara perjabunndu enda bebere mamana, mungkin kata si belasken kami gundari kerinana ntah langa bo tersimakndu. Bage gia, idah kami enggo akapndu perlatihen e, song cikenkenndu kanahendu e sembelah, song kuga ka deba bandu awakndu, e maka enggo pulih latihen e. E maka, kai pe bicara belasken kami gundari, mungkin la terserapndu. Saja ning kami, nenndu pepagin si gawah-gawah paksana gundari e, je pagi bukandu i rumah. Apai si ngerana, itandai-tandaindu pagi kami kerina. Je pagi erti-ertikenndu kai si belasken kami e. Apai pagi si mehuli bebere mamana pakekenndu, saja ngenca kelebihen i bas kami enda kerina. Kam erbih enggo ngaloken pemasu-masun i dur Dibata nari erkelang-kelangken pandita. Si e sajalah gia pe pagi lebe gelemndu, mungkin kam banci jadi si contoh, man contohen man jelma si nterem. Arah kami, lampas kam jumpa anak dilaki man si nangkih mayang, anak si diberu jadi rudang-rudang pagi tengah jabundu, bagenda me ning kami, pepulungi pagi upahndu ncari, maka banci ngasup kam pagi ndahi kami ka pagi kerina, tah kai pagi dahi-dahin kami. Me bagem ning kami, bebere mamana. Bagem, pal, babai pagi bebere kami e ku jabu-jabu kami sekalak-sekalak. La pagi umpamana sempat kam kelang-kelang wari, nandangi kerja tahun enda, pal, reh kam pagi ku rumah kam njai. Ma nggo, Bibi, bujur bas kami nari, kalimbubundu Tambar Malem mergana. Ndi, protokol. Kami enda Tambar Malem mergana i Singa nari. Mamindu ningen sekali, mamindu kami si i Singa nari kerina, meriah kal ukur kami, nakku, ngidah kerna sura-surandu, njabuken bana, mindo pasu-pasu idur Tuhan nari, jenari bas wari enda enggo iiket ka tole taru peradaten kalak Karo. Jadi arah perdalinen enda enggo nteguh kal situhuna perjabundu enda. Tapi erkiteken kita nggeluh denga i doni enda, ngarap kami mamindu, gelah i bas perdalanen jabundu, perahu si enggo ibengketindu e, ola kam duana jadi nahoda, tapi banlah Dibata jadi nahodana, ersada arihndu, alu bage perjabunndu pasti maba keriahen nandangi orang tuata, maba kesehaten man orang tuata. Situhuna nderbi pe enggo begindu kerna khotbah uga kerna perjabun, janah ndai pe enggo gedang ituriken uga kerna perjabun selaku adat kalak Karo. Jadi kami lanai bo tertambahi kami, saja ngarap kami i bas paksa enda persingeti kami, ola kam lupa bahwa kam anak-anak Tuhan Yesus. Gelah alu bage, ingetndu tetap mindo gegeh ras penampat nandangi Dibata i bas kam kayuhken jabundu. Kami langa bo beluh gedang kal nehken kata, saja ngarap kami kata si gendek enda Dibata masu-masusa gelah erguna i bas perdalinen jabundu. Bujur, Tuhan si masu-masu. Jadi tole man bandu, bebere kami ras anak kami, sangap kam i bas pejabuken kempu i bas wari enda, kam pe sangap. Jadi Tuhan si masu-masu i bas kerina si kukataken i bas paksa enda, sibarem aku ngerana, bujur. Man bandu anak beru kami Sinulingga mergana. Sangap kam pejabuken kempu enda, sehat-sehat kam anak beru kami, bage pe si beru Sembiring ning kami beru Ginting. Ija enggo erjabu kempu enda anak sintua, malem atendu, malem ate kami, kalimbubundu. Jenari idah kami ersada kal arihndu, kam Karo mergana. Meriah kal akap kami, kami kalimbubundu, terlebih-lebih anak sintua. Enggo erjabu kempu enda, jenda nari sehat kam terus ku pudi, gelah meriah akap kempu enda kerina. Ngadep-ngadep kam, kam sebagai orang tua si ngajarken kempu enda kerinana. E maka bagem, ija kerehen kami, kami kalimbubundu Ginting mergana, ntah kurang gia akapndu payona, penenahkenndu man kami, ntah gua pe reh kami, endam kami kalimbubundu Ginting mergana. Labo kap mbaru denga kami itandaindu, nai nari pe kami enggo itandaindu. Jadi bagem, Sinulingga mergana, sehat-sehat kam jenda nari terus ku pudi. Man galah gedang kami, man piso ntelap kami, si ngaturken kami rusur, si ngajari kami, si ngarak-ngarak kami, Ginting mergana. Jenari man bandu kempu si njabuken bana. Melala nde enggo telah-telah ikataken si ngerana reh lebe man bandu. Kami pe Ginting mergana ngatakenca, sangap kam, kempu, ras jumpa tuah, maka malem pe atendu, meriah ukur kami, kami kalimbubundu Ginting mergana. I jenda lit denga ka kari kami si nambahisa, sibarem ngenca beluh aku ngatakenca, sibarem, mejuah-juah man banta kerina. Bujur. Lebe bujur kataken kami man bandu kalimbubu kami, apai pe la ipilih ijuken ka man katua, cawir kal kam metua, kam man penggurun kami, kami kalimbubundu. E maka man bandu, bebere kami ras anak kami, sangap kal kam pejabuken kempu e, anakku bebere mamina. Jenda nari sangap kal kam ncari, jumpa rejeki, sehat-sehat kam jenda nari ku pudi. Kerina kam Sinulingga mergana ras anak kami beru si empat. E maka man bandu kempu kami, jenda nakku, erbih kam enggo ngaloken pemasu-masundu ri Dibata nari, ingetndulah perpadanenndu nakku, makana banci sikap jabundu nakku. E makana panjang perjabundu, sangap kam ncari, ertuah sangap kam, jumpa dilaki anak diberu kam, enda me pemindon kami, kami kalimbubundu, ninindu, bujur. Jenda man bandu kerina Sinulingga mergana, meriah dingen malem pe ate kami, i bas kepulungenndu, i bas pengarak-ngarakndu kami kalimbubundu, la kami idahndu erndobahen. Jenari ning kami man bandu, bebere kami, beru Sinulingga ras Tarigan mergana, kami ngatakenca nakku, sangap kam njabuken bana, mejuah-juah kam, jenari sikeleng-kelengen kam, tutus atendu erjabu, kelengi bekasndu latih, gelah kerina kami pagi ertenah, lit dahin kami nakku, terdahindu kami kerina. Jenari man turangku bage pe beru kami, kam pe sangap kal pejabuken bebere kami e, sehat-sehat kam, tambah-tambah rejekindu, jenari ku pudi, gelah meriah. Ertambah-tambah keriahenta bas wari enda, erdandanken anak bebere kempu, bas wari si nderbih enggo ngaloken pasu-pasu bas Tuhan nari, dingen bas wari enda enggo dungi peradaten perjabunna rikutken adatta kita kalak Karo. Dage, bage me man bandu kam, kempu kami si manteki perjabun si mbaru. Enggo persadandu arihndu guna manteki perjabun si mbaru. Arihndu ersada e enggo pasu-pasu Tuhan. E maka jenda nari terus ku pudi. Lalaplah ertambah-tambah ban ersadana arihndu, gelah terpuji Tuhan arah tengah-tengah jabundu pe. Tuhan si pedauhsa kari kerina kuasa-kuasa kegelapen si atena ngganggu ku tengah jabundu. Dage, bage me pengarapen kami, gelah arah perdalanen perjabunndu pe banci mereken keriahen man kami. Dage, bage me man bandu pe bebere kami kam, bas kam pejabuken kempu. Maka jadi keriahenlah man bandu. Dingen radu ras kita ertoto man Tuhan, gelah Tuhan tetap jadi sukut bas jabu kempu. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Bas bena matawari enda, pajek tedis denga kami kerina, kalimbubundu, emkap erkite-kiteken keriahen ukur. I jar jabu kempu kami, bebere kami si Ica. Enda nakku, enda me tandana meriah ukur kami kerina nakku. Lenga kami si mulih-mulih, ninindu, mamindu, mamandu ras bulangndu kerina. Em tanda meriah ukur kami. Bas keriahen ukur kami e, melala kal nde luah kami, tapi perlebe luah kami si galangna ersada kerina toto kami. Maka perjabunndu e nakku, perjabun si jadi contoh, jadi ikuten ku pudi wari. Ndungi denga sora kami e kempu. Ah, bagenda. Enda kempu kami enda ras kami kitik-kitik nari. Teh kami uga ia. Ia itami-tami nge atena. E jadi bas paksa enda ning kami mamandu. Tami-tami pagi beru Sinulingga e. Manggit nge kam. E bage nge maksud kami. Jenari kam pe Ica. Adi enggo kam ku jabu Tarigan mergana e kempu, uga pagi tengah-tengah jabuna, bage ikutken, gelah dame pagi jabundu. Ula pejangjang kam tengah jabu bapakndu ras mamakndu. Lanai kam bas rumah Sinulingga pagin, bas rumah Tarigan. Jadi gua adatna rumah Tarigan e, bage pagi dalanken nakku. Ah, bage me ning kami nini bulangndu, mamandu. Jenari bagi katangku ndai, gedang lanai bo kami beluh ercakap, ertoto kami. Maka bibi kami, turang kami, beru Ginting e, sehat ia pejabuken kempuna si beru Karo anak sintua e. Ngarak-ngarak pertendin silih kami Sinulingga mergana taneh kemulihen nari. Sangap kempundu e erjabu, uga pagi surana bage pagi seh, ngarak-ngarak Sembiring mergana taneh kemulihen nari. Tambah-tambahna, bage kuakap ngenca katana sehat kempungku e njabuken bana ras Tarigan mergana, bage me kuakap ngenca mekusik pertendin Sembiring mergana taneh kemulihen nari. Bage pe man bandu Badi, duana kam ersanak kami. Bas kam pejabuken kempu kami e bebere mamana anakku beru Sembiring. Ersehatna kam jenari ku pudi. Ersangapna ncari. Bage me ning kami kerina bas gelar kalimbubundu bas wari si sendah bas ben-ben matawari enda. Kata kami e pasu-pasu Tuhan, Oki, kam pe bage nakku. Dung pagi sekolahndu e, enggo kam e pangke, banci kam e kam erjabu. Nterem beru Sembiring, beru Ginting, beru Tambar Malem. Bas paksa enda kataken kami, ma bage ninta Milala. Jadi kami enggo pe ben matawari enda meriah kal ukur kami. Ja i bas paksa enda tampak merari kam kerina meriah ukur kami. Nakku, rebi kam enggo ngalo pasu-pasu i bas Dibata nari, erkelang-kelangken Bapa Pandita. Enggo kam ipasu-pasu Dibata. Sekali enda nakku, bas adat, enggo masu-masu anak beru senina kalimbubu bage pe ras anak beru. Kerina masu-masu, enggo meriah ukurta. Ialoken Dibata lah pemasu-masun i bas Dibata nari, terlebih-lebih bas adat pe enggo masu-masu kerina nakku. Lanai lit si kurang, enggo mejile kerina. Ai maka ning kami, nande Ginting, parangen anak sintua, sekula serasi kam pejabuken kempunta i, sehat-sehat kam, jenari ku pudi. Bage pe anak kami ras bebere kami, sekula serasi kam pejabuken kempu e sehat-sehat. Kai dahiken idahindu pasu-pasu Dibata kam. Melala kekurangen bas kalimbubundu, ula sangkut-sangkut ukurndu, si barem kami ngerana bujur ras mejuah-juah kita kerina bujur. Mungkin lenga nda tandaindu ise kami selama enda pe. Gelah enggo itandaindu secara jelas, kami mamandu lit empat. Kami ncanda banci reh duana. Kita tading, nakku, i Marelan deher Belawan. Adi kujah kam pagi, reh kam ku rumah. Apai mamaku i jenda nindu Marelan, nah, enggo tandai kalak kami. Jadi, si pertama lebe erbelas aku nandangi silih kami ras kaka. Silih, adi kutatap kam, adi kuukuri, dahin-dahin kami kalimbubundu, asal kataken kami kam, la padah nandangi si ndauhna, si ndauhna kal kuataken dah kam. Jinabun pe mbarenda mbeltok deleng Sinabun. Ipala-palaindu reh. La kam mbiar mbeltok Sinabung. Bage pe ku Medan lit dahin-dahin kami kalimbubundu, idahindu denga kam. E, lanai situhuna de inin kami kam silih, Sinulingga mergana, jadi kel ate kami nin kam. Enggo bagem, nakku Ica, bage pe kela kami, Tarigan mergana, usihndu mamandu e, nakku. Teladan si niberekenna man bandu ikutkenlah. Bage pe man turang kami si beru Maha, Ikelengindu kepe ia jenda, turang. Seninandu kal kuakap kapndu ia, e pe jadi kel ate kami. Jadi, situhuna melala nge enda banci si kubelasken silih, bage pe ras kaka, ras bebere kami. Tapi enda, i ja pagi kita jumpa ka si lit je kita ngerana. Adi kekelengenndu nandangi kami kalimbubundu, enggo idah kami. Jadi, ertoto kami kalimbubundu, Maha mergana. I bas kam pejabuken anak e silih, turang, ersehatna kam. Ertoto kami, gelah lampas kam jumpa rejeki, lampas jumpa anak dilaki ras diberu. Enda me toto kami i bas mamandu nari Maha mergana. Kam abang ras kaka beru Semirik. Sehat-sehat kam, Bang, ka, i bas pejabuken bebere kami enda. Ras pe bage ka, Bibi beru Ginting, kam pe ersehatna kam, Bi. Ikut pe ras bebere kami Oki. Tutus telindu sekolah, nakku. Langsung pagi sura-surandu bagi sura-sura nande bapandu. Bage pe ras kulihi bebere kami si Ica ras si Sopan. Tutus telindu jabu, nakku. Ula kam rubak-rubak. Enggo kam pagi pe kam erjabu tah ja pe kam pagi ringan, ula kam lupa ulih-ulihi pagi nande ras bapandu. Tapi ula naruhken perubaten, naruhken berita si meriahlah pagi kam reh. Aku pe labo lusa ngerana, si barem, bujur. Kam ka jabuken anakndu sintua. Sehat-sehat kam ka ras turangku ena. Bage ka bebere kami Ica ras bebere kami Sopan. Ica, nderbi enggo alohkenndu pasu-pasu, begikenndu Kata Dibata, maka kelengilah kari jabundu. Kam pe bibi, nande Iting, sehat-sehat kam, Bi. Ras kam pe kaka, kam duana, sehat-sehat kam, cawir kam metua kaka. Aku pe labo gedang ngerana, bujur. Iku man Ica ras Sopan, sangap kam jabuken bana Ca, Sopan. Jumpa kena laki ras anak diberu, sangap kena jabuken bana, cawir kena metua. Ulah kena sirubat-rubat nari. Bage pe man Bibi ras Kila, cawir kena metua man penggurun kami, Wi, Kila. Bage pe man bandu Iting, sehat kam terus, Ting, ulah nai kam sakit-sakit. Aku pe si barem ngerana, bujur. Bibi, sangap kam pejabuken turang kami, jumpa rejeki ras sehat jenda nari ku pudi. Bage pe man turang kami, i bas perjabun keleningen aku langa bo kueteh denga kal uga mereken kata. Saja si kueteh kuncina, uga erbanca pagi maka la rubat bage saja bandu. Janah Iting pe sehat kam, Ting, man penggurun ras penungkunen kami kerina kempundu. Bujur, aku pe si bage remca beluh melesken kata. Anak beru kami Sinulingga mergana. Mungkin i bas nterem kami pajak tedis enda kalimbubundu si ngalo bere-bere, melala kal tegun kami si erbelas bas pas enda. La ka kami payo, dahi kami dahin enda adi la sehken kami kata kami. Dage man bandu, kaka beru Ginting, i ja enggo erjabu kempunta anak sintue. Tentu kam lebe, kaka beru Ginting, meriah kal ukurndu. Bage kang kami pe kalimbubundu Milala mergana, i bas erjabu kempu kami parang anak sintua, meriah kal ukur kami. Kam bas pejabuken kempu kami e, kam pe tetap sehat-sehat, Dibata tetap si masu-masu kam. Ertambah-tambah kejuah-juahen i bas batang dagingndu, gelahna banci megegeh kam pagi lalap guna ndahiken dahin kami kerina kalimbubundu si bas paksa enda radu ras denga kami pajak tedis. Bage me dage kempu kami, Sopan ras Natalisa, nderbih kam enggo ngaloken pasu-pasu erkelang-kelangken pendeta i tengah-tengah gerejanta. Adi ning kami kalimbubundu, kerina si ibelasken kami bas paksa enda, enggo beluh kam naringsa, janah enggo beluh kam makekensa bas tengah-tengah perjabunndu. Tapi si pentingna kal, inget perpadanenndu i bas kam ngaloken pasu-pasu i Dibata nari i bas wari si nderbih. Gelahna eme jadi palas bas perjabunndu. Tek kami, makana jabundu pagi tetap ipasu-pasu Dibata, janah ertoto kami kai si nisurakenndu. Elah pagi jadi pendapaten bas tengah-tengah jabundu, saja ngenca tutus erpengenes man Dibata, gelahna kam pe tetap sehat-sehat i bas kam ndalani perjabunndu. Sebabna i bas ndalani perjabun enda mesukah. Tapi adina la kita beluh mbabasa, enggo pasti keretaken terjadi i bas tengah-tengah jabu. Kami kalimbubundu Milala mergana, sangap kam ncari, ertuah bayak kam, lampas jumpa anak dilaki anak diberu, guna banci jadi rudang-rudang i bas kam kayuhken perjabunndu. Bage pe man kam anak kami si beru Milala. Idah kami makana seh bas paksa enda pe, kam tetap denga paguh, janah lalap kam cirem, guna ngalo-ngalo kami kerina kalimbubundu, sembuyakndu, bage pe anak berundu. Tentu enda kerina berkat pemasu-masun Tuhan, seh bas paksa enda pe banci denga kita tedis i bas ingan enda. Bage pe man kam bebere kami Sinulingga mergana. Adina kuidah bas sada wari enda, i ja riahna ukurndu i bas perjabun kempu kami parang anak sintua e, tek kami makana kam pe tambah-tambah kesehatenndu. Bagendam kata terbelasken kami man bandu. Bagem kaka bapa Sipat, kata kai nari deba kubelasken man anak berunta e kaka, lanai aku beluh melasken kata tole. Erkusik kam taneh kemulihen nari, kamlah bagi ngajar-ngajarisa beberenta e ras anakta e ras kempunta e kerina. Gelahna ula kal pagi ia melumang kutadingken i taneh Lau Cimba enda, bage me nindu erbelas. I bas paksa enda, sada enda asa ngasup ras kegegehku kudalanken, numpak-numpak kerina Sembiring mergana si lit i bas taneh Lau Cimba enda. Gelahna sada enda banci pagi idalanken kami. Bage man bandu bebere kami, Abadi ras anak kami beru Milala. Nterem kami mamandu Sembiring mergana taneh Lau Cimba enda. Ula pagi Milala mergana e ngenca akapndu si numpak-numpak jabundu. Tapi ersada arih kami Sembiring mergana si lit taneh Lau Cimba enda, radu ras kami kerina numpak-numpak jabundu, bage pe ertoto gelahna kam tetap sehat-sehat ras cawir.